Aaw, mii dash miinawaa owe, ogichidaawinini iidog gaa-mazinaakizod. Mii dash owe gaa-dakonaad iniwen ogichidaan, opwaaganan. Maagizhaa ogii-ishkwaa-zagaswaanaan, mii dash owe wenji-ishkwesemagak owe, ezhinaagwak owe. Gaye owe noongom, gikiwe'on gaa-dakonang, bazhiba'igan, gikiwe'on, bazhiba'igan. Mii dash owe omiigwechiwenimaan iniwen giizisoon, wenji-izhichiged naaniiminaad iniwen opwaaganan, odoopwaaganan, weweni iwidi gaagiizomaad iniwen Gizhe-manidoo gaa-zhaweniminang apane endaso-giizhig. Aho.